नमस्कार, तुस दिक्खा करदे ओ गुलिस्तान डोगरी खबरें गी ते अʼऊं तुंʼदे कन्नै प्रियंका चौधरी। ते इक अपडेट लेइयै अʼऊं तुंʼदे सारें दे समक्ष हाजिर आं। अपडेट ऐ जेह्ड़ी, ओह् प्हाड़ी क्षेत्र महानपुर तसील थमां सटे दे 5 किलोमीटर दूरी पर जेह्ड़ा पंचायत दमलाड़ ऐ, उत्थूं दे ग्रां पलक स्थित थमां आवा करदी ऐ कि शिव मंदर च भगवान हनुमान जी दी मूर्ति गी किश अज्ञात मनुएं आइयै खंडित करी दित्ता। इसदी जानकारी जिसलै मिली ते स्थानीय लोक काफी ज्यादा गुस्से च आई गे ते धरने पर बी बैठी गे। मौके पर पुज्जे दे एसडीपीओ बिलावर अरविंद कुमार होरें आरोपियें दे खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने दा आश्वासन देने दे बाद गै लोकें गी शांत ऐ जेह्ड़ा ओह् कराया। आए दिन मंदिरें च मूर्तियें गी खंडित करने दा सिलसिला जेह्ड़ा, ऐसी खबरां हर जगह दिक्खने गी थ्होआ करदी ऐ। कठुए दी गल्ल करचो, उत्थै बी किश ऐसा गै दिक्खने गी थ्होआ। किश्तवाड़ दी गल्ल करचो, उत्थै बी किश ऐसा दिक्खने गी हाले किश दिन पैह्ले थ्होआ हा। ते आखिरकार ऐसे शरारती तत्वें दी जेह्ड़ी धरपकड़ ऐ, ओह् पुलिस विभाग गी तौले शा तौले करनी चाहिदी, ताकि कुसै दी बी धार्मिक आस्था कन्नै कुसै किस्म दा खिलवाड़ ऐ जेह्ड़ा, ओह् नेईं होई सकै। लोकें चेतावनी बी दित्ती ऐ जे 24 घैंटे दे अंदर-अंदर उʼनेंगी नेईं तुप्पेआ गेआ ते कुतै ना कुतै एह् आंदोलन जेह्ड़ा, ओह् जारी रौह्ग ते इस आंदोलन च कुसै गी उग्र आंदोलन दिक्खने गी थ्होई सकदा ऐ। दरअसल पंचायत दमलाड़ दे ग्रां पलक च स्थित शिव मंदिर परिसर च ग्रां नौशैहरा दे रैह्ने आह्ले ते ग्रां च पानी दी आपूर्ति करने आह्ले कर्मचारी राजकुमार सवेरे जिसलै करीब 10 बजे दे करीब पानी लाने गित्तै गे, ते इस दौरान उʼनें दिक्खेआ कि मंदर दा जेह्ड़ा शीशा ऐ, ओह् तोड़ियै कुसै ने हनुमान जी दी जेह्ड़ी मूर्ति ऐ, उसी खंडित कीते दा ऐ। एह्दी जानकारी उʼनें सभनें शा पैह्लें जेह्ड़ा ऐ नौशैहरा दे सरपंच सुरजीत सिंह होरें गी दित्ती। ओह्दे परैंत गै एह्दी जानकारी बल्लें-बल्लें बाकी ग्राएं वासियें तक्कर बी पुज्जी। जिʼयां ग्राएं वासियें तक्कर एह् समाचार पुज्जेआ ते ओह् लोक आक्रोशित होई गे ते फिर उʼनें एसएचओ बसोहली जेह्ड़े राजेंद्र खजूरिया होर ऐ, उʼनेंगी सूचित कीता ते कन्नै गै डीडीसी सदस्य तेजेंद्र सिंह ते गोल्डी होर उʼनेंगी दस्सेआ ते दमलाड़ पंचायत दे सरपंच ते पंच सारें गी सूचना दित्ती। यानी कि इक मनु गी जिसलै एह्दे बारे पता चलेआ, उʼनें बल्लें-बल्लें सारें गी एह्दे बारे च जानकारी दित्ती कि एटलीस्ट पता ते लाओ कि कोह्दी बजह कन्नै एह् जेह्ड़ा पूरी शर्मनाक जेह्ड़ी हरकत होई दी ऐ, एह् कुʼन कीती दी ऐ। एह्दे परैंत गै एह्दे पर जानकारी करने गित्तै पुलिस विभाग जेह्ड़ी ऐ मौके पर पुज्जी ते 24 घैंटे च उʼनेंगी तुप्पने दा जेह्ड़ा इक आश्वासन जेह्ड़ा ऐ ओह् जरूर दित्ता ते लोकें गी शांत कराया। हालांकि एह्दे शा पैह्ले पलक ग्रां स्थित मंदिर परिसर च मौके पर पुज्जे एसएचओ बसोहली राजेंद्र खजूरिया होरें एफआईआर दर्ज करियै मामले दी छानबीन करने दा आश्वासन दिंदे होई लोकें गी शांत कराया, लेकिन एसडीपीओ ने उʼनें कुतै ना कुतै आश्वासन दित्ता ते उस्सै आश्वासन थमां लोक जेह्ड़े न ओह् शांत होए। फिर ओह्दे परैंत गै लोकें एह् गलाया कि, क्योंकि गल्ल करचो लोकें दे आक्रोश दी, ते उसी दिखदे होए मौके पर मामला दर्ज करने ते अग्गें दी कार्रवाई गी शुरू करने दी गल्लबात गलाई दित्ती गेदी ऐ। हून दिक्खने आह्ली गल्ल एह् ऐ कि किन्नी संजीदगी पर एह्दे कन्नै कार्य कीता जंदा ऐ ते उʼनें लोकें दी, उʼनें शरारती तत्वें दी किन्नी तौले धरपकड़ कीती जंदी ऐ ते उʼनेंगी सजा दित्ती जंदी ऐ। फिलहाल इस अपडेट च केह् कुछ होर नमीं जानकारी रौह्ग, ओह् बी अस तुंʼदे कन्नै सांझा करगे। क्योंकि गल्ल करचो जेकर एह् प्रदर्शन ते बियानी चौक, जम्मू, कठुआ, बसोहली ते बसोहली बनी शा आने आह्ले वाहनें दी लंबी-लंबी कतारां लग्गी, क्योंकि आलम एह् बनी चुके दा ऐ कि वाहन च सवार लोक बी जेह्ड़े न ओह् धरने च शामिल होआ करदे न। कि धार्मिक आस्था दा मसला ऐ इत्थै, ते जिसलै बी धार्मिक आस्था दी गल्ल आंदी ऐ ते लोक कट्ठ होइयै जरूर इंसाफ दी गुहार लांदे न। ते एह् इंसाफ दी गुहार ऐ जेह्ड़ी, ओह् कुतै ना कुतै प्रशासन दे अग्गै ते प्रशासन दे किश आला अधिकारी दे अग्गै जेह्ड़ी ऐ ओह् आम जनता ला करदी ऐ। एह्दे पर संजीदगी कन्नै कार्य करने गित्तै किश ना किश जेह्ड़ा ऐ तौले प्रशासन गी करना चाहिदा, पुलिस विभाग गी करना चाहिदा। फिलहाल उन्ने तोड़ी तक तुस मिगी इजाजत देओ, इसदे उप्पर केह् किश अपडेट आंदा ओह् बी तुंʼदे कन्नै सांझा जरूर करगे। बने दे रʼवो गुलिस्तान डोगरी खबरें कन्नै। जय डुग्गर, जय मां बोली।